A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Suuji nda hallasay ma tabbata araŋ ga, iri wane hangankoyey. Wane wo ga ci iri cawyaŋ guwanta. Hinkuna iri ga sintin nda jingar ba haray, mustahabbey, fadaa'il salaati, me kaŋ goono ga salaŋ jingar ba haray boŋ. Wane wo manti kala Kawaa'idu Salaati tira kaŋ i goono ga kande araŋ se zarma ciina ga, kaŋ yaŋ i wane alfagey fooyaŋ hantum, za laarab ciina ga ga ka zarma ciina ga. Ngey ga ci Alfa Saalihu Muusa nda Alfa Muusa Sa'iidu nda Alfa Husayni Adamu. Irkoy day ma i albarka daŋ i ga, a ma i no zuriya albarkanteyaŋ. Yaadin a ma i no beeray nda fahamay albarkanteyaŋ. Boro kaŋ ga ba Kawaa'idi tira kaŋ i bare ga koy zarma ciina ga, da ni go Legosu, ni ma ce Umar Zakariya, a wane lamba nooya kaŋ ni ga ce, tira go a do noodin. Yaadin da Muhammad Usman, kaŋ i ga bay nda Bismillah, nga mo a wane lambey nooya, ni ga hin ga ce. Yaadin borey kaŋ go Benin, Najeriya, i ma ce Muhammad Garba, a wane lambey nooya. Yaadin borey kaŋ go Naija ra, wala Iloriyaŋ, i ga hin ga Alfa Saalihu Muusa ce, a wane lamba nooya. Yaadin borey kaŋ go Kebbi nda Sokoto hara, i ma ce Alfa Husayni Zakariyahu, a wane lambey nooya. Yaadin borey kaŋ go Nizer, ni ga hin ga ce Alfa Muusa Sa'iidu Malgooru, wala mo ni ma ce Mummuni Ali, nga mo a wane lambey nooya. Irkoy day ma i zarma ciina no jina koyyaŋ ga tonton. Sohõ iri ga sintin nda iri cawyaŋo. Alfaga ne, fadaa'ilu salaati, jingar ba haray, mustahabbey, maana me wane goono ga salaŋ no, goyey kaŋ i ga ba bora ma te jingar ra, kaŋ i ga ba, amma da bora mana te, a sinda taali, amma i ga ba bora ma te. Wa amma fadaa'ilu salaati, amma jingar ba haray, ngey no iri ga ba iri ma ci sohõ. I jina, nga ga ci, fasirul maamu, ganako gunduyaŋ, ma'a sirril imaami, ga margan da liman. Maana, alwaato kaŋ limaŋo goono ga gundu, gunduyaŋey do, misaali, araŋ goono ga aluula jingar, ni bay limaŋo ga gundu no, to, i ga ba mo maamu, maamu ga ci borey kaŋ goono ga limaŋo gana, i ga ba ngey mo ma gunduyaŋ ra. Hari no kaŋ i ga ba. Ni ma caw alhamdu gunduyaŋ ra, da surrey cawyaŋo do mo gunduyaŋ ra. Amma alwaato kaŋ limaŋo jin ni se ga ban, ni ma limaŋo gana ga kangadi, da ni kangadi. Ma si ne kala day din ni na ni cawizey kubandi. Ihinkanta, nga ga ci wa tatawilul kiraa'ati, da cawyaŋ kuukandiyaŋ fi subuhi wa zuhuri, susubay jingar da aluula ra. Susubay jingaro da aluula, i ga ba bora ma surra kuukuyaŋ caw. Wa taksirul kiraa'ati, da cawyaŋ dunguriyandiyaŋ fil asri wal magribi, alaasar da almaaro ra. Maana, alaasar mo, nga nda almaari jingaryaŋ, i ga ba bora ma caw sorro dunguriyanteyaŋ, boro ma si caw sorro kuukuyaŋ. Wa tawassutaha, da cawyaŋ bindi-bindi fil ishaayi, saafa ra. Maana, bindi-bindiyaŋ neewo, alfaga fooyaŋ ga ne boro ma si caw sorro kuuku, yaadin sorro kayna mo boro ma si a caw, wala sorro dunguriyanteyaŋ. Maana, sorro kaŋ si ku, da waŋ kaŋ si dunguri no i ga ba bora ma caw neewo. Woone boŋ day no alfaga boobo waafakay. Woone wo boŋ day no alfaga boobo na sanno feeri nd'a. Wa tasbiihu, da Irkoy hanandiyaŋ, fi rukuu'i, kangadiyaŋ ra. Maana, boro ga hin ga soobay ka Irkoy hanandi da bora na kangadi. Wa du'aa'u, da gaara, fi sujuudi, boŋ gisi ra. Wal kunuutu, da kunuutu, kunuutu ga ti ŋwaara kaŋ i ga te susuba jingaro ra, raka bananta ra din, da limaŋo na surra caw ka ban, a ga kunuuto te, yaadin maamey mo ga a te, nga bumbo, i ga ba i m'a te. Alkunuuto, i mana to a ga jina, d'i to a ga, araŋ ga di mata kaŋ duwa'o go da. Wal juluusu, da goray, bi aliyatikal yusra, boro kambuwa cilla ga. Alwaato kaŋ ni na boŋ gisi, ni na ni boŋo sambu ga funu sujjada din ga, boro ga goro nga kambuwo ca boŋ, wala ni kambuwo buta calla. Wa wad'u yadayhi, da a kambey dakayaŋo, ala faakizayhi, a tanjay boŋ. Alfaga ne, wa man la ya'rifu fara'idi salaati, boro kaŋ mana jingar tilas haray bay, wa sunani salaati, a mana jingar dondon haray bay, wa fara'idul wudu'i, a mana alwala tilas haray bay, wa sunanahu, a mana alwala dondon haray bay, fa salaatuhu baatilatu, a jingaro hasarante no. Intaha fadaa'ili salaati, i to canfe jingar ba haray, wala mustahabbey, i ban.